Iqukvaq. Igartii Tangaucuaq B. Andrew. Uksuq kep'artaqan ella nenglairutelartuq. Tuatnaaqan ella iqukvaurtelartuq. Iqukvami caarkalingartelartukut. Ella nenglairutaqan napat cuyait naugaaranglartut. Cuyat naugaaralriit nallunaircetlaraa iqukvam ayagnillra. Iqukvami anlualirraarluta manaryalartukut kuigmi. Ayuqenrilngurnek neqnek canglartukut: luqruuyagnek, manignarnek, cingikegglinek, culugpagnek, ciirnek-llu. Cangtaput-llu ulligqaarluki kinercilaraput. Manarrlainayuitukut iqukvami. Angutet pissunglartut maqaruanek qangqiirnek-llu. Caurallemteggun nallunaitelartut iqukvaq nallairaqan. Akertem qanikcaq urugcetlaraa tua-i-wa puqlii tuknirilan. Iqukvami ella cimiraqan wangkuta-llu caurallerput cimituuq. Tua-llu cali upluta up'nerkallerkaanun. Quyana tangvagluci! This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.